Hello, sakantikon rimchaksoa, ia angni gitalgipa YouTube channel-ona KCH Marak TV namo, nigimnade, me·chikrang, simsakrimbo mo. Video-ko jojo, niangbo, na·simang reels kal·o, gana-china nama namako gane, reels kal·o mane, ong·jaode an·ching brother doken mo. Da·o na·song nikna man·gen. Me·chik sakgniko dokako mo. Reels kal·o ok gandri nike, chola ka·tong nike, gangiparangko aganemangna, na·songni a·sel mikka wajaengjok. Na·songni a·sel ding·a chakna man·jaengjok, an·ching Garo Hills-o inemna manenge dokako nikangna man·gen mo, ini gimin, na·simang me·chikrang, simsakrimbo reel kal·oba, name gane chine kal·rimbo mo, ian na·songni sketani gita ong·enga, indiba namgipako ong·ja. Namgijagiparangkosa angaba ia video-ni through agan-skie dakpataniko on·atenga. Mo ripengrang an·ching da·ode video-ko jojo start. Me·chikrang na·song reel video kal·giparang name name kal·chimre. Ong·jaode na·songni a·sel, na·songni an·tangtangko mesoke reel kal·ani a·sel mikka wajaengjok da·o. Ia ban nangkoban mingin kamenga. Na·song namkalako gane chine video kal·na man·jama, reel kal·na man·jama? Ia bikmakode nike. Ayo, ma. Ham kate na·song. Aro ia, iarangkode, mokon na·song mesok mesoke kal·enga. Na·songni nike reel kal·ani a·sel Garo Hills-o mikka wajaengjok. Ding·a chakna man·jaengjok. Ayo, ma. Name video kal·chimbo. Hai ginunga. Nang·koba aro donkujawa. Sanggipa nori na·song nike reel video kal·na binai. Tadi an·ching nikangjokmo. Brother-de ia dokpibiaha mo reels kal·e. Ok gandri nike, sok ja·ting nike, gana-china sere-bere reels kal·giparangko doke dokemna bijakangjokmo. An·chingni Garo Hills-o, bisongni reels namgija kal·ani giminsa sal ding·enga mo. Mitela brother, nang·ni ia comedy video-naba mo. Nigimangna. Da·alni video-de iasan ong·aigen, na·simang video gimikon nikbaha mo, mai mai kattarangko aganangaha. An·ching mikkangchi name reels-rang kal·oba kal·na ine anga na·simango mol·molate da·al ian video-ko dontongenga sakantinan. Bye bye.